Xe' uche ub'a ajtz'akoner yi utu' e pa'y. Tama inte' ajk'in inkojt pekpek upejka ani e mojr arak'ob': Ne'n ajtz'akoneren yi innata tunor e tz'akoner xe' ayan twa' tunor e mokob'. Ub'na umen inkojt utu' pa'y yi arob'na: ¿Kochwa ixin aware xe' uyub'ye't atakre e mojr tya' ne't ak'uxun ayok yi ma'chi uyub'ye't atz'aki ab'a? Kanwa'r: Jola aware xe' ma'chi uyub'ye't ache, jay merato acheksu taka e irseyaj. Jay no'x k'ani iwira tuk'ik patna'r o e patna'rob' xe' kak'eche no'n tama e Morwa'r Ojroner e Ch'orti', yub'i ipojro'n tama e k'echme'ynob' Morwa'r Ojroner e Ch'orti' o Comunidad Lingüística Ch'orti', turo'n tama e Facebook, tama e TikTok yi e Instagram, turo'n kochwa ALMG_ Ch'orti'.